Prácticamente. ¡Llámalo sinvergüenza ahora! Intentando en esta zona, la afición con el propio. Yo lo que decía, ya le han hecho caso, ya le han hecho caso.